Vera cemxaneyanê elewîyan Ankara de, Îstanbul de bî. To kî teqîb kerd. Nî hêrişî gorê to, gorê fikrê to hêrişê organîze bîbî? Yanî jû mordemî nî hêrişî organîze kerdî yan jû mordemî bi xo kut werte, vat sêrî ez nî elewîyan bikişî? Yanî jû organîze kerd, jû emir da, yan be xo kerd? Sawena yan fikrê to çik o? Tabî dewlete goru jû kerdo. Î hîn vanê. Ama ma çîyê zayîm. Yanî tenê ke peyser şîm, qatlîyamê Alevîn çuçu virajîyo hata nika, ma uza ra zayîm. Îşte Maraş de, Çorum de, Sivas de, uza ra raverkî zaf estê. Ama nîyê ke nêjdî ez yûnî vacî Gazî de, Gezî de. Qe çîyê wertê şindorê na dewlete de qe taba dewlete ra emin nêbeno, to rê vajî. Xebera dewlete mutlaka esta her çî de. Îta de kes îşte ez bî emin şu, mi kemere îşte îta danî ro, dayî ro, mevazo. Pê yûnî de mutlaka çî esto. En zaf kî beska dewlete esta. Çîn yanî de çay. Provokasyon, hanî dewlete ke canê xo waşt provokasyon ci rê emin bî, en zaf Alevîn ser o xo ra provokasyon viraşto. Yanî Alevîne çimê dewlete de provokasyon ser o xo ra yeno fikrê dewlete. Nika Alevî tenê, tu vaze, dorme tenê bî hîra Alevîn. Alevîn îşte Kirmancûn de amay pêser, Alevîn çepgerûn de amay pêser. Alevîn hatê demokrasî ser amay pêser. No hem hukûmet hem dewlet kerde emin, kerde tenge. Nika yî wazen na tengî xo ser o berzê. Çêverê Alevîn nêyo de îşte amay cinit. Erdoğan hata nika çîyê vat? Vat ke Alevîne çîn a. Yanî Alevî Îslamî aslında. Wertê Îslam de, hatta Çalıştay îşte viraşti. Wertê a Çalıştay ra tepîya vat ke ma qesî kerd, ma fikir gosna ser ke sima kî jê ma, sima gereko serê camîye de îşte raa xo biramnê. Nika hîrê cemxane de mesela a kî zaf muhîm a. Hîrê ten cemxane mesela uza de emin kerd. Hîrê ten kî aslında jûvîn ra zaf dûrî. Yanî jûvîn ra zaf nêjdî nîyê, yanî no kî zaf manîdar o, aya to rê vacê. Yanî her jû jû ca de findeno. Yanî jû dewlet ra zaf nêjdî yo, jû dewlet ra zaf dûrî yo, dewlet nas nêkeno. Jû îşte wertê yînûn do, yanî her çî rê aslında emin o, fikrê xo her cay rê emin o. Tirkî de vanê yanî omurgasız. Pêştî yînû zaf qewîn nîyo, ay vajî, kam ke tenê ci rê rî yî rê huya, a hat ser sekenê. Nika na hanî xo ser çîyo nîyo. Îta de hanî kam ke kerdo artık namê nêvon. Yanî canê mi îşte bî emin, ez veştûr ra çî ama mi rê ayan bî, ez şu îşte uza de mi kemer eşti, cemxane îşte taciz kerd. Çîyo nîyanî çin o. Nî pêro organîze, nî pêro her kes aslında zano. Nika Erdoğan îşte mi gore peyser game îşte. Yanî şî cemxane de îşte fitara xo kerde ya, ama aslında yê ke yî çêver kenê ya çî bizanê, eke rizayîne çin a keş nêcînê cemxane Alevî. Yanî Alevîn ke caya de cem girot, caya de îşte fitara xo kerde ya, rizayîna ke çin a keş nêcînê wertê xo. Yanî gereko her kes rajî bo ke yî bicîrê wertê xo. Nika Erdoğan hata nika îşte uza rê cümbüş evi vat, yanî zaf xeberê kotî vat cemxanî ser o. Nika ama peyser şî cemxane. Uza ra... Ya, yanî na gamî peyser eşt yan na kî polîtîka wa? Yanî hatê ra vazime ke îşte seraya Erdoganî uza de tayî vanê yanî emir do îşte, nay ra çend asmî ve raver vatî yanî alojî bena, temîyanekî bena, îşte sunîyan, elewîyan, an verdanê pê. Nika nêzona hatê ra, yanî sayî ke jû emir dano ama hatê ra ke îşte sêr zîyaret bikerî, vacê ke mi nêkerdo. Yanî na polîtîka wa yan gamo peyser eşt? Îta de çî estê, gerek naye bizanîm. Jû, Erdogan zaf pragmatîst o. Yanî gereko naye bizanîm. Yanî Erdogan her cayî ser çerexîno, aye to rê vacê. Aye ser o qey emîne xo çin o. Jû no, jû kî tabî kî peyser gam eşte. Yanî o ke şîyo uza, o ke şîyo Hacı Bektaş, na peyser gam a, hata nika nêşî. Ça, hata nika Alevîne qebul nêkerdê. Yanî yînû goro Alevî çin ê. Alevî aslında pêro Musluman ê, pêro wertê Îslam de, nîya se kerd. Ha, tabî kî sîyaset îta de çîyo do bîn o. Wazeno îşte wertê Alevîn aslında emîn kiro, savacin ya. Alevîn wertê jûbîn de yînû bîyaro terrî. Yînû îşte, tayê çî nêno mi vîr. Verdano pê yanî. Tirkî de vanê ya çatıştırmak. Ya verdano pê yanî. He, verdano pê ke Alevîn jûbîn ra dûr bê. Tayîne biciro lê xo, tayîne biciro qarşîyo xo. Hata nika zaf kerd xo ra na. Îşte savano, nî Alîsîz ê, nî Alevî ke îşte mi ra hez nêkenê, mi nas nêkenê. Î bînû kî wazeno îşte lê xo de pêciro. Xora dormê yî de tayê Alevî kî estê, yî rê xizmetî kenê. Wertê partî de estê, danişmano xo estê, yê xo ra uzay rê xizmetî kenê. Ama gereko her kes çîyê bizano. Alevî artık jê raverin nîyê. Yanî îşte 50 serrî raver Alevî sun bise ewro hîn nîyê artık. Alevî kî artık raa xo nas kenê, Alevî kî artık raa xo ser o zaf çî musay, deyra raye gurotê, belkî zaf zeverîyay, zaf çî ama ser, hentê qatlîyam bî, hentê çî şey, ama nika kî na raye yuas yuas î kî musay. Yanî na raye sona koyt î zanê. Qe kes Alevîyanê naye mevazo. Sima îta de, sima uza de mevazo. Na yê Alevîyan a. Alevî xo tusu nas kenê se, raa xo tusu ramnenê se, Alevîne çîyo de henên a. Yanî kes Alevîne wertê îtay de, uzay de mevîno. Alevîne xo ser jû roa xo ra. Na raa Heq vanê îşte, na raa Heq xo ser jû îtîqat o. Yanî îta de hanî wazenê ya, sima îta de, sima wertê Îslam de, tayê Alevî kî naye ser o deyra xebetînê, aye kî to rê vacê. Hanî wazenê Alevîne wertê Îslam de bivênê, wertê Îslam de îşte na raye biramnê. Ama hîn qeşî... Ya, ez vano qeşî biyar îta, yanî serê na persi de von çî vac, babetî de. Nika sima kî xo ra teqîb kerd, Tayyip şî, yanî Erdogan şî cemxaneyê Hüseyin Gazî, kê kî şî uza, yanî vanê Tayyip fotoğrafî, resimî uza ra dardîme. Resmê Hacı Bektaşî, îşte resmê Hezretî Elî. Pê Erdogan de ma kê ke sey kenîme, uza de hîrê çar tenî resmê bînî estê. Î resmo de îşte ziwanê erebkî de îşte Muhammed esto, Allah esto. Çiyo nanin uza de yeno nuştene. Nika no sembolê çik yo? Yanî no sembolê îslamîzasyonî yo. Yanî kamcî Elewînî wazeno, îktîdar kamcî Elewî dim der o? Key ke ma sey kenîme Hacı Bektaş çin o, Hezret Elî çin o. Yanî sayî ke îta de Elewîye yo ke hetê Îslamî ra êno, çiyo enîn esto yanî. Sima sa vanê, Elewî nika xo çik say kenê? Yanî hîna xo vertê Îslam de say kenê? Vacim ke yanî Erdogan ra tepîya îktîdaro newî îşte cemxaney zê cayê îbadetî nas kerd. O wext se beno, yanî xo çik say kenê? Nika tabi ez namê Alevîyana qeş nêkon. Ez fikrê xo Ez fikrê sima, ez fikrê sima. Ez fikrê xo to rê vajî. Ju Alevîyîne Îslam ra raver eşt bîyê. Yanî Îslam ra tepîya nîyamê, uza ra raver eşt bî. Îşte ta Alevî vanê ke 10000 ser raver ra yena no îtîqat. Îşte duanê xo, duazanê xo nîyadanê. Alevîne Îslam ra raver bî. Çaye, îtîqatê Alevîyûn de ritüel, yînan ke însan se kerd, xora Îslam de çî yanî nêvînena. Mesela Alevî çik rê îtîqat kenê? Tîcî rê îtîqat kenê. Alevî owk rê îtîqat kenê, adir rê îtîqat kenê, herdî rê îtîqat kenê, her rê îtîqat kenê. Yanî xoza rê îtîqat kenê aslında. Yanî îyê çîyo ke can dano însanî, yînanî îtîqat kenê. Hanî vanê ya element, îşte tîc ke mebo, weşî nêbena, ne ke owk ke mebo weşî nêbena. Yanî çî, Alevîne çîyo de nîyanena. Xoza ser o aslında, xoza rê îtîqat kena Alevîne. Însanîye rê îtîqat kena. Pêro însan vato, yanî pêro derd dur rê îtîqat kena, weşîya yînû wazena. Raver mesela Alevîyo nêbirnenê, nêbirnenê. Dare nêbirnenê. Siro ke dare birnenê, hanî çê xo rê kolû molû emin kerdene, şîyêne kamcî dare ke bîya emin, wusik, kamcî dare ke artık bîya girs, hanî birna, ama birnayne, yê xo rê birnenê. Qe keş nêşînê fîdan mîdan nêbirnenê. Nika Alevîne çîyo de nîyanena, raye çîyo de nîyanena. Ya Alevîyûn, kitabê Alevîyûn çin o mi gore. Yanî kitabê Alevîyûn zerrê Alevîyan o. Yanî zerrê yînûn ke îtîqat kerd, yînûn ke duayê xo kerd, zerrê yînana çik a ama bê yînana kerdinê. Yanî yînû dest emin çinî bî. Nustoxu taba nêdabî dest. Ya kî îşte kitab çinî bî yînû dest de. Zerrê yînana se amêne mesela duayê xo hîn kerdinê. Ha, tabî kî qe, ju, hata nika îtîqat homojen nêmandê. Yanî xo ser nêmandê. Çaye îtîqatê ke girşî, îyê ke semavî yê, îşte emin na tepîya îyê ke vecî, yînû îtîqatê bînû ser o zulm kerdo. Yanî waşto ke yînû pêrno, wadarê wertî ra. Îşte Ezîdûn se kên, vînîme ke se ama ser, Ezîdûn ser o. Suryanîyûn ser o, îşte Alevîyê ke îta de weşîya xo ramnenê yînû ser o. Ha, dema îta de gerek ma çîyê bizanîn. Ma wertê nî îtîqatûn de nî. Ma xo ser ju îtîqatîm, raa ma xo ser ju ro a. Gereko dewlet naye bizano, ma ro nîya sekiro. Ju kî heqa keş nîya îtîqatê keş ser o xebere vazo. Yanî na heqê keş nêda. Ma Îslam ser o xebere vayîm, nêvayîm. Ma Xirîstîyanû ser o xebere vayîm, nêvayîm. Ma Musewî ser o xebere vayîm, nêvayîm. Çaye? A raye yînan a. Yanî î raa xo çisu wazenê se hîn biramnê. Ha, ravêrde Alevîyûn kî raa xo çisu wazenê se hîn biramnê raa xo. Mesela Alevîyûn de çîyo nîyanên çin o. Vanê ya, raa ju ya. Ama hezarana eminê xo estê, wertê na raye de fikir esto. Yanî wertê na raye de hezarana kî fikir esto. Her kes Alevîne çisu wazeno se hîn ramneno raa xo. Fikrê xo hîn vano. Gereko wertê Alevîyûn de kî, komala Alevîyûn de kî na bêro hurindî. Yanî her kes î bîn kemerê merzo î bîn. Vazo ke o kî fikrê yî yo. O kî hîn sekeno. Ara von, wertê na raye de tayê Alevî estê, mesela xo Îslam ra daha nêjdî vînenê. Ama mi gore wertê na raye de Îslam de, Îslam ser o kitaba çin o. Ha, Kerbela çi kuto wertê na raye? Naykî gereko her kes bizano. Mi gore uza de zulum eşt biyo, uza de heqsizcî esta. Alevî o zulum bi heqsizcî aslında emin kerda xo rê. Tu vaze, hîn qebul kerdo. Ara yinanê yas guroto, ara yinanê rozî gurotê. Ama hem yî rozî ceno, hemî Îslamîyet dima her çî keno. Yanî tu çi îta wertê Îslam de bivênî nîno. Hem sono jarû diyarûn de eminano îtîqatê xo ano hurînd, uza de îşte, tu vazî loqmanê xo bari keno, sono uza de kemer paş keno, heri paş keno, uza ra tepê yeno, îta de kî nî rozî ceno. Yanî nîno gereko eme mekî ma, her îtîqat de zaf çi vurîyo xo ra. Her raye de zaf çi vurîyo. Her raye kî îtîqatê bîn de tayê çi guroto. Yanî des, no des de aslında îtîqatın pêrin de esto, ne ke? Yanî sêkene îşte des havarî est, ne ke, Hristiyanın de. Yanî her ca de nîya jübîn na nêjdî zaf çi esto xo ra. Îtîqat nîya amê meydû xo ra. O ki raver vejû, o ki îra dim amo, yîna ra her kes jübîn na guroto ardo pêser xo ra. Xo gore çîyê viraşto. Ha, Alevînî ki mi gore kitabê Alevînî çin o, kitabê Alevî vicdanê Alevîyan. Zerrî yîn do, yanî vicdanê yînan o. Zerrî yînan ra çi amosa o, mi gore. Nika, yanî, emser weçînitîş esto. Ma vacim ke, yanî, weçînitîş de partîya Erdoganî vîndî kerd. Îna tepîya beno ke hukmato newî yeno. Hêvîya sima esta, yanî, Erdogan ra tepîya derheqê babeta elewîyan, yanî, çîyo newî beno, nas kenê, nas nêkenê, na ninge, yanî, nî mîyanî de hêvîya sima esta, hêvîya to esta? Raver naye vajî, na polîtîka dewlete. Yanî sîyaset, dewlete çi wazena se hîn game erzeno. Nika polîtîka dewlete de na, mi gorin, emin çin o. Yanî nîya nêjdî de zaf taban nêaseno. To kî zana her weçîn tayîs de her keş Alevîn ser o zaf çi qeş kerd. Zaf çi vat da. Naye kêm, aye kêm, îbadetxane kêm, zaf çi vat. Ama surok amay ser, keş dêna qeşî nêkerd. Keş dêna emin nêkerd. Nîyard zon. Nika Alevî çi wazenê? Raver aye bizan. Alevî, mi gor raver çî wazenê. Vanê ke dersa dîn raver wadarê. Az zora dersa dîn danê ya domano. Raver naye wadarê vanê. Alevî raver naye wazenê. Yanî mektebin de raver na dersi wadarîyo. Çaye? Na dersi aslında zulum o ya. Yanî tu vazî asîmîlasyon çîyo nîyaneno îşte. Asîmîlasyon nîya virajîno xo ra. Nîya domanu vurneno. Nika çar ponc serrî de domanu benê îşte Îslamîyet musnenê yîno. Îslamîyet ser o dersu danê ze. O doman vurîno. Yanî tu çiqa wayîr vecê, tu çiqa î ser o emin kerê, o vurîno. O tu dest ra sono de. Çaye? Doman mekteb de gos nano emin, tu vazî, malim ser o. Mamoste ser o, gos nano yî. Gos nênano ma û pîyê xo. Çaye? Uza de çi museno se, o î rê emin yeno, wes yeno. Ara raver na wertî ra wadarîyo. Alevî çi wazenê, vanê ke dîyanet wadarîyo. Yanî no dîyanet gereko sima îşte laîk vanê, ne ke vanê na dewlet laîk a. Dewlete ke laîk a, gereko dîyanet mebo. Kam îtîqatê xo çiço ramneno se, a raye ser o çi wazeno se, ba xo virazo. Yê ke uza rê îman keno, yê ke uza rê îtîqat kenê, hîç serê pero bidirê, aylixanê yîno bidirê, ne ke, mesela ez rûy rûy von, ya Erdogan zaf ke Îslamîyet ra hes keno, yanî hentê ke zaf hes keno, ser o îşte se ten, di sey ten îmam aylığa îmamî bido Erdoğan. Ne ki, yanî, vazo pêrê mi estê, ez aylığa yînû dûn. Nika budçede henêne Diyanet rê emîn kerda ki, yanî, sera des sonu yînû, ne ki, sonu îtîqat ser. Ça nejdîyo di sey hazar ten uza de gurno. Yanî no çîyo do senik nîyo, no zaf giran o, zaf çîyo do giran o no. He, gerek o no wadarîyo werd ra. Kam ra xut su ramneno sa hîn biramno. Xo rê camîyî virazeno, xo rê cemxane virazeno, kilîse virazeno. Kam sik wazeno sa, yê ke uza rê îtîqat kenê, îman kenê, yê ya mutlaqa yardim danê uza, ne ke beş danê uza. Mesela sona Ewropa de siroka kuta gurî to ra çîyê pers keno. Vano ke herhangi jû îtîqat xanî rê emin aidat dana vano. Eke wazena îşte aylığa to ra emin nê peru birnenê to ra. Îtîqat çîyo do nîyaneno. Mesela îyê ke îtîqat nêkenê, îyê ke înan nêkenê, mesela yînû kenê koy? Yanî vanê ke ma îtîqat nêkîm ya, ma nas nêkîm çîn yanî. Ma gore her çî wertê na evren de esto. Her çî îta de yeno mewdû. Uza de îta de qedîno. Yanî î ke hîn îman ken. Mesela yînû kes nas nêkeno, ne ke. Yanî wertê nî welat de, wertê na emin de, komala de kes nas nêkeno yînû. Çaye? Yînû însan ver de say nêkenê. Înan o hîn sey kenê. Ara, yanî Alevî cemxane statû wazenê. Yanî madem, mesela tu emin vat, aslında finde î ser o ki fotoğraf ser o çî to rê vacî. Yanî ma pörnü mutlaqa ma şîm îşte cemxanî ki dîyo, ne ke, kilîse ki dîya, camî ki dîya, hawra ki dîya. Qit caye de tu jû fotoğraf dîyo. Yanî îtîqat ser o eke esto. Î ke eminî tu vazî, fresk vanî îşte. He, îkon vanî. He, î estî, yînana ber uza de qita va nêvînena tu. Yanî îtîqat nîya bo, gerek o nîya bo. Alevîyê ma, fotoğrafê Atatürk esto, fotoğrafê yî esto, fotoğrafê nî esto. Ya, no nîya nêbeno. Yanî cayê îtîqat de kes bayrağı emin nêkeno, ne ke, uza de nêmusneno. Kes uza de îşte Atatürk'e ki, a dewlete, girsê a dewlete fotoğrafê yînû uza de emin nêkenê. Nêdaren we. Ama ma de çîyo nîyanên esto. No ki zerrê ma de o seke. Na xeletî ki zerrê ma de nika esta. To hîn kena, Erdoğan ki yeno nîseno ro, seredarê dewlet o çisun bo. O ki to rê sa vano, îta bivurni vano. Îta ez baxu fotoğrafı on îta de, yînû îta de dare ki vano. To ki kena, nêşkîna, to ke xu bizanê, to ke xu bizanê, î çever xo ra yî rê nêkena ya. Hanî tu ke xo bizanê, tu vana ke, tu gerek vazê, ya gurê tu îta de çin. Yanî sima ma nas nêkenê, sima ke ma nas nêkenê, sima gerek îta merê. Yê ke çever seredarê dewletî rê, emin Diyanetî rê kenê ya, na xeberê yînanînkî bo. Yanî îyê ke sima nas nêkenê, sima î çever yînan gerek o ya mekerê. O çever yînan kirt bo. Key ke ma nas kenê, berê, serê ma ser berê, çimanê ma ser berê. Ama îyê ke ma nas nêkenê, gerek o yînû kes mecuru zerrê uza de. O çever yînanî kirt bo. Ma naye nêşkîn bikîn. Yanî îta de xeletîyê zaf a ma, wertê ma de, yanî wertê koma Alevîn de xeletîyê zaf a îta de. Ero, yanî jû kî postê pîrî de nîseno ro, yanî ya, uza de, ya. Zerrê de postê pîrî de nîseno ro. Nika yanî bêro ke xo rê uza de meyman bo, tenê saetê finde ro, çî mî bo ro, qêş kero ser o. Yanî vana ya taba nêbeno, yanî cemxane o. Ama eno jû uza de postê pîrî de nîseno ro, ti destûr danay ci, taba nêvanay. Lew de hîn nîsenay ro. Çîyo rind nêaseno uza de yanî. Ma çî rind uza de nêvînî. Nika ez onca qîşî vîyarî weçînitî ser. Ya, weçînetî oncî yanî serra bîne beno, hezîran de beno. Sima oncî hêrişê nanî pîne yanî, cemxaneyan de oncî çîyo nanî beno nare tîpîya. Yanî nêbeno, yanî fikrê sima çik o? Oncî hetê dewlete ra çîyo nanî beno hêris yanî saldiri? Hanî nêbeno nêşkîn vacî. Wertê na dewlet de ma zaf provokasyon dîyo. Yanî provokasyon de dûr cayê nîyo îta. Yanî her kes wazeno wertê her kes de nê pêrodayîs bibo, her kes jubîn kiro. Îta ra sîyaset ser xo rê çîyê bicirê. Erdoğan weçîntayîsê 2015 ra ravêr çîyê kerd. Yanî se kerd ke keno vînd, yanî a asê, a dîyê, se kerd, Kirmancun de emin kerd, herb kerd. Yanî her ca de hem sîyasetê Kirmancun, yanî îşte HDP, partî HDP bombayîş, mîtîngê HDP de bomba peqnay, operasyon viraşt, yanî waşt ke emin bibo, pêrodayîs bibo. Naye ser o sîyasetê xo ard pêser. Çaye? Vat, ez çîyê kon, ez wazon îyê ke millîyetçî, îyê ke ulusalcî reyê yînû xo rê bicê. Yînû pê xo de emin kî, xoyûn kî. Kî naye kerde, des poncê asma aminana verîne de o weçîntayîs kerd vînd. Ve uza ra tepîya Erdoğan pêrodayîs daha kerd hîra. Her ca de pêrodayîs emin kerd, ard pêser. Eskerê xo rusna da çişten. Seke naye kerd Erdoğan. Des hot tên eskerê xo rusnay, qir kerd. Aslında ba xo qir kerd. Yanî emin tu vaze a pêrodayîs de Kirmancu qirnê, ya şî yînû ser, yînû kî uza de îşte pêrodayîs o no. Kam ki çişt, hînû. Ama no bêzanoxîna kerd aslında. Çaye? Hata a suru hem de provokasyon bî, dest Erdoğan de tava çinî bî. Destê xo tal ma. Vat daha çîyê de girş bikî ke na welat de nîya îyê ke millîyetçî eminê yînû berz kî ez, vengê yînû berz kî. Se bî uza ra tepîya partîyê HDP pêro vestay. Her ca de partîyê HDP hedef girot. Îşte vesnay, kerd tal, çaye, HDP sîyasetê Kirmancu ke binê bend de mend, pêro ez qezenc kon vat. Ez yon ser uza ra tepîya. Hên kerd, en peynîye de îşte Ankara de qatlîyamê gar viraşt. Se jû ten uza de şî heqîya xo. Ha, uza ra tepîya qezenc kerd Erdoğan çik ser o, naye ser o qezenc kerd. Nika sîyaset, no sîyaset îşte mabêna hot se vêrd ra. No sîyaset, nî sîyasetî rê kî tava nêvet Erdoğan. Nika uza de kî tengî estê. Çaye? Kirmancu çêverê xo Erdoğanî kîl kerd. Yanî hem sarê Kirmancî hem sîyasetê Kirmancî Erdoğanî çêverê xo kîl kerd. Na ra tepîya tu çina vat. Tu çina, MHP çina, yanî uza de artık rîyê xo zaf bî kêm Erdoğan. Nika her kes kî zano ke na deqa AKP kamcî weçîntayîs bibo se kena vînd. Nika Erdoğan na pay Alevî ser o jû sîyaset ardo pêser. Çaye? Nika Alevîn wazena Alevî, wertê Alevîn de tabî tayê emin esto, tayê sıkıntı estê. Çaye? Tayê xo nahat de say kenê, tayê nahat de say kenê. Komalê Alevîn kî, Komalê Alevîn kî zaf nêxebetînê. Yanî meselanê xo ser zaf nêxebetînê. Tayê çî de îşte red gamî peyser erzenê. Nika Erdoğan kî wano, wazeno nîno têletî kiro. Jubîna dûr kiro. Tayîne biciro pê xo. Naye ser o kî zaf gurîne. Aye to rê vacî, seke ba xo kî vat. Ma îşte 1570 ten cemxane fethîlîyên, nîhayetî meselî ama ma rê îşte 5000 nêzûn çend tê ma hal kerdî, yê ke mendikî yino kî nêjdî mutlaqa emin kî, aym hurîn. No çik o, Alevîn çîyerî kenê rajî. Yanî yê sima rê îta de îşte cemxane virazîm, sima rê xalû cêm, sima rê îşte masû cêm, nîm cêm, yinû cêm. Jû kî sima rê pero day. Tayîn kî gurutê pero, tayîn de xo ra îqrar kerd. Vat ma perî gurut. Ham belî yo ke her kesî rê perî rusnenê. Yanî yê ke ci ra nêjdî, pernanî perî rusnenê. No çîyo do kotî yo, to rê vacî. Wertê Alevîndikî na mesele belî yo ke na ra tepîya zaf qeşî bena. Na ra tepîya jûbîn deyrakî zevernenê Alevî wertê xo de. Çay? Yînono ke nî perî gurotê, yînono ke no çever yenanî kerdo ya, ez hîn zon, hata nika nêbî ama belkî na ra tepîya no beno, yîno duşkun kenê. Mesela o cemxanê emin tu vaz federasyonla vet. Hüseyin Gazi ya. Ha, cemxane. Hüseyin Gazi, cemxanê Hüseyin Gazi mesela federasyonla vet. Na ra tepîya çönenin bölük daha zaf beno. Çay, devlet de yaxê Alevî nêverdana ra.